منی نات دپائے، منی نات دپائے، ہرچی تو گوشے دوست سرا چم رضائے، ہرچی تو گوشے دوست سرا چم رضائے۔ کہ ما زمانہ یا استاد کلب ءَ استاں، شفیع ستار۔ دومی سیمی شپا گڑا من جست کو شما توکا کئے گانا گوشی؟ گڑا آیاں منی نیمگا دست ٹال کو کہ اے گوشی گانا۔ من آ ٹائم ءَ یاد ایں، یکے قاسم امین ءَ گوشتا، جلال ءَ کہ بلوچی میوزک پروموٹر سوسائٹی۔ شرپدیں گوشداروک، چاروکاں، ہر ہند ءُ جاگہ کہ شما نشتگ ئے تو وش ءُ دراہ ءُ سلامت بات ئے۔ گم ءُ گڑتی مگندات ئے، امروز ءِ بہار ءَ بات ئے۔ مرچی مئے مہمان انت بلوچی زبان ءِ نامداریں گشندہ استاد امام بخش مجنو۔ استاد امام بخش مجنو، ما ترا دیوان ءَ وش اتک کنیں، مئے گلیں چاروک، گوشداروک ترا چارگ ءَ ہاں۔ جی، جی۔ تو مارا بگوش کہ یک بری ما امام بخش مستانہ ءَ کہ انٹرویو کتگ ءَ گوشت کہ ما استاد ءِ کرا شتگیں، ما سئے امام بخش بوتگیں۔ جی، جی۔ ہمے قصہ ءَ باریں تو مئے گوشداروکاں، چاروکاں بگوش کہ چون بوتہ تو امام بخش مجنو جوڑ بوتہ؟ جہاں تک نامانی اے تخلص ءِ جوسے، اے سوال ءِ کہ مئے کرا امام بخش دو بیتہ، سیمی ملیری بیتہ امام بخش۔ استادانی کہ شفیع ستار، اللہ جنت الفردوس ءَ بکار دوئیناں، باقی شتگاں، آیانی ہمراہی ءَ ما دو امام بخش اتیں۔ اور امام بخش مستانہ گوں منی ملاقات بھی عجیب اتفاقی، کہ ما آ زمانہ ءَ استاد ءِ کلب ءَ استاں، شفیع ستار ءِ۔ بلے آ زمانہ ءَ بیتا من سلائی کتا جہازانی توکا۔ گلہ شلگ بیتگاں۔ اے امام بخش مستانہ وتی پتا گونی داتا۔ اچھا۔ ہاں۔ گڑا ایشی ءَ کہ گانا ءَ گو کار دوران ءَ، گڑا بچکا منا گتا، گانا ءَ پوش، گانا ءَ من گو، گانا ءَ آئی ءَ، گانا ءَ من۔ گڑا دو سے روچ کہ گوست، گڑا مچے گیٹ ءَ اوشتاتا، منا اشی تا گیٹ پاس گون نمو گئے نا، ایک کہ منا داتی۔ شتو توکا نی کلب نامے کہ بیا استادانی کلب سے شفیع ستار، تو مودا بیا۔ نہ، من گوشت، اش پیسر تو سکگا ات چون؟ نہ، ہچ، ہچ۔ گلیاں توکا جتا، لوگاں توکا جتا۔ اچھا۔ نزاناں سا میوزک چی، زاناں گو انگا دیریں۔ خیر، او گڑا من گوشت شریں۔ ما شتے اتفاقاً عمر جمالی، استاد رحمت نشتگاں۔ دومی سیمی شپا گڑا من جست کو شما توکا کئے گانا گوشی؟ گڑا آیاں منی نیمگا دست ٹال کو کہ اے گوشی گانا۔ من آ ٹائم ءَ یاد ایں، یکے قاسم امین ءَ گوشتا، جلال ءَ کہ من رواں دوستا وتی شہر ءَ منا نیلنت۔ پروگرام است کہ گونی چی تو بازار تو گوشتگ است۔ ولا منی گانا کہ گوشگ نہ بو کہ عمر جمالی ءَ درائینت کہ آمین قاسم تئی گا چے گانا شوت۔ انچو وش کو۔ تقریباً اے 40، 50، 45، 50 سال ءِ پیسر ءِ ہبر کناں من۔ انی منی عمر است 73 بیگہ۔ گڑا ہمیشہ منی میں مستانہ منی ملاقات بھی، ریکارڈنگ، جہاں تک اے تخلصانی نام اے چیز جوسے جوڑ کتا مستانہ، مجنو۔ اور ریکارڈنگ ءَ اتکیں ما۔ ریکارڈنگ ءَ اتکیں ما، گڑا کادک بھی گونت گو، مرحوم کادک۔ نی استاد ءَ درائینت کہ اے دو امام بخشاں، ایشانی نام ءَ جوڑ کنگ ءَ آئی ءَ گوں گنو دیو، من اے نام ءَ کشاں۔ کادک اسٹوڈیو ءَ دراتک، من بیشی دمبا بیتیں۔ سبزہ دار ءَ شو نشت سبزی ءِ سرا۔ وشی بیت من گوں ہاں باریں، وشی کہ مستانہ کہ مجنو ایں۔ من تجان بیت استاد کہ مجنو منو۔ مستانہ دار کہ۔ اے استاد ستار ات؟ استاد ستار، شفیع اتاں۔ دوئینانی کلب ہور اتاں۔ من بالکل ریکارڈنگ کہ میں ہے نا، اچھا۔ سازندہ گونا، ڈولک والا گونا، ہاں۔ سچے گونا۔ مجنو منو نے مستانہ، مستانہ کو نام ہے یار۔ سچے، ہاں۔ بنا، من کو نہیں ہمیشہ۔ بڑا ہے، ہاں۔ مجنو مستانہ میں کہنا۔ صحیح۔ میں نام۔ تو منا گوشت کہ من پیسرا گانا نہ گوشتا۔ نہ گوشتا۔ تو دمکانی توکا جو سنگت ہاں، ہے۔ جان تو سنگت۔ اے شوق چونی ہے؟ کجا چی ودی بوت؟ کجا چی پیدا کو کہ تو گانا؟ من گوشم نا ہمیشہ نا، مثلاً کو استادانی کلبے ہستے نا، من وہ گلا بال بیت کہ استادانی کلبے ہستیں، مارے چیزے سکے، چیزے کنے، نہ؟ اونا استاد ستار ءَ خاص کر، نہ؟ استاد ستار ءَ چہ یک قوم ءِ بلاہیں ہمدردے بیتا، بلوچی کاز ءِ واسطہ۔ نی آئی ءَ منا گو، آئی ءَ منا ماہ کپے گوشت کہ تو یل نہ کنے ایشی ءَ۔ من گوشتا چیا؟ گڑا منی ذہن ءَ واقف بیت کہ جلدی سرپد بیت۔ نہ؟ آ چہ کمے، خیر، آیاں شوق بھی نہ بیتا، مستانہ بھی من سکین داتا، سکین مستانہ بھی کتا۔ مئے بکیشی توکا۔ رندا ہمیشہ مئے بنیاد ہوں ہمیشہ۔ نہ؟ چی ہے او؟ آ گڑا اولی رندا پہ ریکارڈنگ، اولی رندا تو گانا باقاعدہ گوشت، آ کدی گتا، کجا زمانگ ات، کجا سال ات، یا چون تو گوشت، ریکارڈنگ ءَ یا کلب ءَ یا چون؟ ریکارڈنگ ءَ نہ، EMI ءَ، EMI تقریباً 71 ءَ، 72 ءَ، اندازہ ہمے 71 ءَ، 72 ءَ، یعنی کہ ہمے دوران ءَ۔ گڑا ہمیش ریکارڈنگ ءَ مطلب چی ءَ؟ اولی گانا مئے احمد جگر ات، ہما دور ءَ شاعر بھی مئے احمد جگر ات، نہ؟ رندا گڑا مراد آوارانی اتک۔ گڑا شاعر تقریباً پدا تیر تیر دل بندان ءَ دلبر خفا مبو، اولی گانا مئے وہ ہمیشی ریکارڈنگ ءَ۔ دلبر خفا مبو۔ ہاں، دلبر خفا مبو۔ رندا گڑا مئے التاں پدا آئی ءَ رند استاد رحمت ءَ منی چار والے ریکارڈ کو دو ایکر را، پدا استاد ستار ءَ منا گت، گلے لیلا منا گت، ترا فریاد کناں۔ ہاں۔ تئی زہیراں دلا بنداں ترا یاد کناں۔ گیشتر اے زمانہ تئی کجام مطلب ہٹ بوت، غزل یا سوت یا چون؟ نہ، آ وقت کمرشل ادارہ بیتا، اسحاق جان۔ EMI نا؟ EMI آتا۔ جی۔ آ کمرشل ادارہ بیتا، آ بزنس یک شی بیتا، ادارہ بیتا۔ کسی کے ریکارڈ چلتا، یہ کتا کہ دوبارہ۔ اچھا، آپ بڑا زر مزے داتے آ تھے۔ زر مز چی؟ آ زمانہ حقیقتا من انچو یاد بھی یک سازی 40 کلدار کمپنی ءَ داتت۔ ایشان 8 ساز ہلو بیتا، یک گانے 320 کلدار بنتگا۔ دادا گانا بھی من گوشتا، 12، 12 بھی گوشتا۔ بلے مئے شاگردانا پیسہ سر بنا۔ ہاں، رائلٹی بیتا 50 شکلا 60، 70، 80 مارا ملتا۔ ہاں، ہاں، ہاں۔ باقی مارا دگہ موضوع نہیں۔ تو کراچی شہر ءِ توکا نشتگ ئے، ادا بلوچستان ءِ شاعرانی آمد و رفت بوتا۔ آیا ترا اے شاعر تو شریں شریں شاعر گوشتا، قاضی گوشتا، جی آر ملا گوشتا، گوشتا۔ عطا شاد گوشتا، گوشتا۔ سید ظہور شاہ ہاشمی گوشتا۔ گوشتا۔ اے شعرانی سلیکشن یا گچین ترا کسے گوشتا گو یا گنا تو وت، یا انچیں گدرنگی ءَ تئی نزیکی و سیادی بوتگ کہ آناں گوشتہ اے شعراں بگوش؟ اے بابت ءَ من جی آر ءِ نزیک ءَ بیتگوں۔ ہاں۔ جی آر ءِ نزیک ءَ بیتگوں۔ اوڑا جی آر ءَ ہما کتاب ءِ نامی سنج ءَ من گوشاں، ہو۔ سنج، جی ہو۔ سنج منا داتے۔ اوڑا سنج ءِ توکا شعر من کشتاں۔ ہاں۔ منا دوست بیتگ مراد شاعر ءِ، کشت اکبر بارکزئی ءِ۔ ہاں۔ اکبر امبلاں بیائے بلا نوشے واہ، تگا کنے۔ واہ، واہ۔ طرز بنائے تو۔ او عطا شاد ءِ، آقائی ظہور شاہ ہاشمی ءِ، نہ؟ آزگاں پکی و زہمی کہ نہ سنگت پانات، اے منا دوست بیتا ہوں، کتاب ما واپس کو، نہ ہاں۔ شریا۔ منی پسند ہے۔ سید ءِ ہمے کہ ہاں، تو شعر ءَ گوشگا کہ ہاں۔ آزگاں پکی ہاں۔ ہاں، شکم میں گوشداروک بارے چون کن۔ آزگاں پکی و زہمی گنسگاں پہنا، آزگاں پکی و زہمی گنسگاں پہنا، بات وش واب ماب اے شما پلے زوبا، بات وش واب ماب اے شما پلے زوبا۔ بول یاد نہیں قربانم۔ ہاں۔ تو رنگ برگشتہ شپے ترا یاد ہے؟ بنایا، اے یاد ہے۔ رنگ برگشتہ اے شپے، بنایا۔ یادگار۔ پسند ہے، منی پسند ہے۔ او رنگ برگشتہ شپے، او رنگ برگشتہ شپے، انگ بلے بام نبی، تن وسا من پسبا، تن وسا پسبا، منا آرام نبی، منا آرام نبی، منا آرام نبی، منا آرام نبی، رنگ برگشتہ شپے۔ چہ من و ماہ گل چیشاں تل و بلانی کپو۔ چہ من و ماہ گل چیشاں تل و بلانی کپو۔ چہ من و ماہ گل چیشاں تل و بلانی کپو۔ زگرے روچانی تہا، زگرے روچانی تہا، زگرے روچانی تہا، کئے کئے ہوشام نبی، تن وسا من پسبا، تن وسا پسبا، منا آرام نبی، منا آرام نبی، رنگ برگشتہ شپے او۔ او۔ جان، جان استاد۔ زبردست استاد، زبردست، واہ، زبردست۔ واہ، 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 واہ۔ واہ جی، واہ، مہربانی۔ اچھا استاد، تئی اے مزنیں مدتی ءَ پد کہ ما گندگ ءَ عارف نور ءِ وڑیں ورناہے آؤ، اتکا۔ آؤ۔ عارف نور تئی اولی شاگردے یا گڈی شاگردے یا چدو پیسر دگہ شاگرد است؟ نہ، نہ، چو عارف نور شاگردانی بابت ءَ اگر جست کنئے، عارف نور باز رندیں۔ ہاں۔ ہاں، بلوچستان تو کمنی ہستاں، نہ؟ بلوچستان تو کیا، کیا بلوچستان تو شاگرد ہستیں، است؟ یکے جیسے لطیف نامی نے، حسان نامی نے، ڈاکٹر واحد رونکی ہے۔ ہاں، ہاں، ہاں۔ او ہستاں، یہ ہستاں۔ صحیح۔ تو عارف نور، یہ توکا، لہتے روچ ءَ پیسر ما عارف نور ءِ انٹرویو کتگ۔ عارف نور ءِ توکا کجام کجام کوالٹی ہے؟ یکے وشیں کہ چماں چے معذوریں مردمے، اور آ وت گوشگا کہ ما برے استاد کلب ءَ شتگاں، یہ منا گوشتا کہ تئی گوما نبی۔ تو پدا رندا کجام چیز اتاں کہ دیستگ اتاں عارف نور ءَ تو سکاریں تو پدا دیما آورتا یہ دو والی متکا؟ مطلب ایشی یکے وجہ سے معذوریں مردمے، یہ ہمدردی، انسانی ہمدردی بنیاد بھی مسوچ اتنا۔ ہاں۔ کہ اگر یک چیزے جوڑ بی، ایشی واسطہ شر بی نا۔ پدا کہ کل بلوچ چیز، پدا منی ساتھ ساتھ کمیونٹی مردم ہے، ہاں۔ اور منی چکا مجبور کو۔ ایشی ہے بے سکارے، نا؟ یعنی ڈالچار بیتا سک، لکرائنک بیتا ہے۔ صحیح۔ کو بیا، بیا مزانے جیسے کوری سکارے نک، نور محمد نور اللہ بنا کو تو کمال کو تیزی سکارے نک آیا۔ ہاں۔ تو کمال کو تے کوری دستانے گرو سائے رکبے گندارے مدنے سوانی ہے پر۔ واہ، واہ، واہ۔ ہاں۔ بس کو نا راہ کپتنا۔ صحیح۔ ہمیشہ مرچی، ہمیشہ جوڑ ہے۔ جوڑ ہے، سب جوڑ ہے۔ چیا در نیائے ہیالانی توکا، چیا در نیائے ہیالانی توکا، منی شاعری ءِ کتابانی توکا، منی شاعری ءِ کتابانی توکا۔ چیا در نیائے، چیا در نیائے۔ جی واہ سرا۔ منی دپ نہ ترزی ستا تئیگا، منی دپ نہ ترزی ستا تئیگا، تئی رنگ دروشم گلابانی توکا، تئی رنگ دروشم گلابانی توکا، منی شاعری ءِ کتابانی توکا۔ چیا در نیائے، چیا در نیائے، چیا در نیائے ہیالانی توکا۔ ہما روچ اسلم آزاد کتا تو۔ ہمائے کہ کپتا عذابانی توکا، ہمائے کہ کپتا عذابانی توکا، منی شاعری ءِ کتابانی توکا، منی شاعری ءِ کتابانی توکا، چیا در نیائے ہیالانی توکا، چیا در نیائے ہیالانی توکا، شاعری ءِ کتابانی توکا، منی شاعری ءِ کتابانی توکا۔ من 10 ونتا۔ 10 کلاس۔ تقریباً 10 کلاس را منی گھر نبی نبی تب 45 سال گیش ایں من ونتا۔ ہاں۔ 45 سال گیش۔ تئی اس دورا کہ موسیقی ءَ و ہنو کہ تو موسیقی ءَ گندگا ئے، مطلب گوشداروکانی آ زمانگ ءَ تب چے بوتا و ہنو شما چے گندے؟ آ زمانگ ءَ گوں گشندہاں، سازندہاں دوستی گیشتر بوتا یا بے کماری آ زمانگ ءَ گیشتر بوتا؟ ہنو بے کماری کمتریں، ہنو بے کماری گیشتریں و آ زمانگ ءَ؟ نہیں، آ زمانگ ءِ گپا کنے کہ آ زمانگ ءَ بلوچی مزنیں، خاص کر کراچی تو بلائیں اہمیتی بیتا۔ پرچا کہ من دیستہ، من استادانی کرا بیتگاں، ہر آتوار شپانی کلینڈرے بیتا، ٹک مارک کتا کہ پلان جاگہ ہیں، ہاں۔ دیما تارا پلان جاگہ ہیں۔ یعنی ہمیں کہا کہ بلوچی وسیع بیتا، پروگرام وسیع بیتا۔ نی و تقریباً نی، نا؟ بلے یک قبل سرا گوشم۔ جہاں تک انی جو سے سندھ ءِ سوال ہے، بلے سندھ توکا تقریباً نی نی۔ انی ہرچی بلوچستان ہے، ہر لحاظ ءَ بلوچستان دیم ءَ، مئیگا چہ دیم ءَ۔ ہاں۔ گوشندہی لحاظ ءَ، سازانی لحاظ ءَ، دھن بنانے کے لحاظ ءَ، کمپوز کرنے کے لحاظ ءَ، ڈھولک کے لحاظ ءَ، بینجو لحاظ ءَ، اسٹوڈیو وغیرہ، مئیگا چہ تقریباً باز دیم ءَ یعنی۔ صحیح۔ مئیگا چہ دیم ءَ۔ ادا من و نور ظاہر ءَ۔ ہاں، آئی گڑا سوب چی ہیں کہ مطلب یہ پشتا روگے کراچی ءَ 40 لکھ، 50 لکھ کے آبادی ہیں۔ ہاں۔ یہ کلبانی پروشگے، یہ سوب مطلب چی ہیں؟ کجام؟ بنیادی وجہ ایشی ہیں کہ ادا ما کہ پروگرام کتا، ادا زر نہ بیتا۔ اودا زر باز بیت، ما وت شتا پروگرام کتا۔ مکران۔ مکران، ہاں۔ گوادر بی بی، پسنی بی بی، اورماڑا بی بی، تربت بی بی، نا؟ نگور بی بی۔ نہ، مطلب ایشی، اودا کہ زر ریچگ باز بیت۔ نا؟ صحیح۔ آ مرکز ہیں، حقیقت سے بلوچی، صحیح، مرکز ہیں، نا؟ نی آیاں چے حسابے جوڑ کو، دا کولے کسانی میں اشکنگا ہیں، لکانی گپا کنا، نا؟ لکانی گپا۔ تو منا چار نہ چار منی امروز گوزی، تو منا چار نہ چار منی امروز گوزی، کمو کے دار نہ دار تو منی امروز گوزی، کمو کے دار نہ دار تو منی امروز گوزی۔ قاضی مبارک۔ تو منا چار نہ چارے، تو منا چار نہ چارے، تو منا چار نہ چارے، منی امروز گوزی۔ کمو کے دار نہ دار تو منی امروز گوزی۔ بول۔ نود شہزا کہ نہ شہزا بلے چو زانا۔ نود شہزا کہ نہ شہزا بلے چو زانا، نود شانزدہ کہ نہ شانزدہ بلے چو زانا، نود شانزدہ کہ نہ شانزدہ بلے چو زانا۔ تو کہ من گورا سمارے منی امروز گوزی، کمو کے دار نہ دارے تو منی امروز گوزی۔ تو منا چار نہ چارے، تو منا چار نہ چارے، تو منا چار نہ چارے، منی امروز گوزی۔ کمو کے دار نہ دارے تو منی امروز گوزی، کمو کے دار نہ دارے تو منی امروز گوزی، منی امروز گوزی، منی امروز گوزی۔ اچھا، بلوچی ساز، اے ہارمونیم ءِ، بلوچی ساز ءِ نہیں۔ بلوچی ساز ءِ جند ءِ بابت ءَ اگاں ما گپ جنیں، میوزک ءِ گا، بلوچی میوزک ءِ کرگور ءَ کجام کجام زبانانی گوما سیادی کنت ئے؟ تو گوشت کنے کہ اے زبان ءِ موسیقی گوں بلوچی ءَ نزیکیں۔ مئے استاد ءَ اسپین ءِ نام گیتا با، استاد ستار ءَ۔ اچھا، اسپین۔ اللہ ءِ فردوس ءَ بکن، اسپین ءَ، وشی اسپین ءِ میوزکی مئے گوما نزیکیں۔ اور ما گوشداراں نا، انچے چشینل گوشداراں کایاں تقریباً ملاں۔ ما استاد گپا یاد کنیں کہ اے جو اے مئے گوما صدق۔ جہاں تک اشی ءِ تعلق ہے، اے ہوں مارا کولک سا تیار ءَ رستا، آ بنائینوکا بارے چون کتا، اشی توکا بازیں باریکی است سک جان۔ اشی تو بازیں باریکی است۔ ہاں؟ صحیح۔ باز باریکی است۔ صحیح۔ باقی انو وت ما سرو سرے منی شاگرد وش گٹے۔ غلام رسول۔ واہ، واہ۔ ماشاءاللہ، باز وش گوشی، باز وش گوشی۔ ہاں، ہاں۔ ایشی ءَ ما سروز ءَ گندے۔ من گو سروز ما ہم تعریف سروز کو، ہم شعر میں لکھگا ہے بس، سروز ہے بابت۔ واہ، واہ، واہ۔ ہاں۔ اور من بلوچی و ساز، یعنی میں آواز، پتہ میں وشیں بلوچی یا ساز سروز بابت صحیح۔ گوشگا ہے۔ زبردست۔ شر، انی وجہ دگہ ایک استاد ما چیزے مارے۔ اچھا، استاد ستار ءِ وڑیں استاد کہ آ بہ سکارنی، عمل ءَ دیما بہ با، آ عمل تئی کلا اوشتاتا یا اگاں نہ تو جاگے گندگا ئے کہ یہ امکان ہستیں، یہ سکارینگ ءِ، دربرگ ءِ؟ من وڑ نہ زاناں، بچار استاد عارف کئی، اے تربتی۔ اے بھی استاد شاگردی۔ اور دگہ بھی آتی کئے بو، ہمارے باجائی کرا استاد۔ کجام؟ میں وارے باجا، استاد باجا گوشے بشی استاد کرا۔ باجا عارف ادا تک تھی۔ نہ، استاد آدگری، شوکت۔ آدگری نہ مگر شوکت ہے، منی وانی شوکت آ لوٹا شب تربت والا منی کا بیچارہ روگا کتا۔ نی، جہاں تک منا استاد گوشتا کہ شاگرد بنائیں۔ پرچا کہ انڈیا والا گوشگا ہیں کہ گرو نام ہوتا ہے شش سے، شش آ شاگردا کرا۔ انڈیا والا۔ گرو کا نام ہوتا ہے شش سے، بزاں شاگردا چے۔ من ایک رات کے اتکا تھا، من مرچی من زانتا، من گوشتا۔ صحیح۔ من تنگ نظری نہ کتا، نا؟ میں کچی میں گوشتا۔ واہ۔ یہ پیم نہیں، پیم نہیں۔ واہ، واہ۔ اور کئی کرا رواں، ما شاہ عزری کرا، استاد آؤ، خان صاحب آؤ، استاد آؤ، خان صاحب آؤ۔ منی عزت کنا بزاں۔ زبردست۔ ہمیں کہ کتا علی بی اشی سرپدیں، چی بیسکا، چی بنیاد میں سرپدیں۔ چاکر و گوارا مگی بگری مزار۔ چاکر و گوارا مگی بگری مزار۔ اچھا، شاستری میوزک و سکارینگ بھی استاد، آئی سکارنگا، استاد زئی کلب بوتا، شما سکارنگا ہے۔ بلوچی ہما کہ زگرے زیمریں، آئی ءِ امکانات شما گندئے یا نہ بوگ ءِ پرچا نہ بوگ ءَ؟ مردم مطلب چوشیں کلبی انسٹیٹیوٹے نیستیں کہ بلوچی زگرے زیمرا بہ سکارنی دیوان ءَ۔ پہلوانانی گپا کنگ؟ جی، جی، ہاں۔ رپتا رپتا رو، آئی جوڑ بیگ نی مشکل ہے پدا۔ چیا؟ اے سئے منٹی گانانی بنیاد مئے استاد ایر کتگ۔ مرچی کہ جوست جاری و ساری مکران توکا، بلوچستان توکا، یعنی پورے بلوچستان ءَ۔ یعنی مہلوک ءَ دی زر، نو مہلوک جوست ءَ پہلوان نے چیزا دیما ہارگا ہے نے۔ عبدالرحمن کا بجا منی گوما۔ نا؟ اے وہ انڈین ہے، مگو انڈین ہے، بلے انڈین پرسا چار پیسہ گندگا ہے با۔ تئی قوم نی یا پہلوان، پہلوان شوتن تقریباً۔ ہاں۔ پہلوان بارے کہ بے پش کپتا ایران ہے نا؟ ہاں، نہیں، اسماعیل ہستے، اسماعیل۔ نہیں، بول۔ ہمیشہ ہمیں اس سے لگے کہیں، باقی نہیں معلوم کپتا ذرے دنبا، نو آئی بارے چھوڑ کنا۔ آ بارے کہے، نئے گوشت نبی نہیں۔ ہاں۔ آئی ایک پدا دوبارہ ناممکن ہو نے، بلے مشکل ہے، پدا دوبارہ پدا آ پہلوانی شکل بہ بلوچستان توکا کتی چی پہ جاگہ بہ بنائے۔ تو سب نوکیں گشندہ گوشدار ہے، اشانی توکا مطلب، یک چیزے ایش کہ میوزک ءِ جند ءِ زانگ یکے شوق ایں کہ ریکارڈنگ کنگ ءَ آیگ ءَ دیما۔ تو اشانی توکا ہما جوہر میوزک ءِ سکگ ءِ، من نام ءَ کسی نہ گراں، درست ہاں۔ شر گوشاں، ہاں۔ تو میوزک ءِ استادے ئے، من گوشداروکے حیثیت ءَ۔ جی، جی۔ تو مطلب، اے چیزاں گندگ ءَ ئے کہ واقعی ہما جذبہ کہ سکگ ءِ موسیقی ءِ توکا بوگ لوٹی، اے چنچو درسد تو گندگ ءَ ئے کہ استیں؟ ما گندگ ءَ استیں با، بلوچستان توکا خاص کر استیں، بچہ منا موبائل ءِ دور ءِ مرچی۔ ہاں۔ من گوشدارے نو، من حیران بیسن، زرزا گندہ شنی گوشگا گندہ، یار اے چون کشان جدید کتا، چون خوبصورت گوشگا۔ اے نہ کہ جذبہ نہیں، نہ، بالکل جذبہ سے کامران دادی۔ منا دوست بی، ہاں۔ دیکھے کسی جیونی والے تاج نامی ورنہ درس کا، ہاں۔ او خیر جان باکری، منی پسند ہے ہمیشہ۔ واہ، واہ۔ عارفیں، زبردست۔ یا نصیر شکلائیں۔ صحیح۔ منی جو پسند ہے ہمیشہ۔ منا دوست بی سنگا۔ نہ، انی کہ استاد یک مزنیں مدتے ما گندگا ہیں کہ تو گوشا نشین ہے، تئی وتی کلبی ہستے یا سکگے دربرگے عمل ہستے؟ ہمیں کلب ہے، حقیقتا چوشیں جو مسا سپورٹ ہی نہیں کہ میں کلب کرایہ کسے دات پہ کھاں۔ ہاں۔ سجے غربت ہے نا۔ غربتیں مارا بی پدا چوشی بی، انی بیتا مارا کہ آر پتکا مودا یک معمولی مسئلے سرا کلب میں دستا شو۔ شو آفر منا بیتا نی ککری گرنٹ تو کا۔ صحیح۔ تو بیا، احمد علی نامی نے من شتو، ماشاء اللہ من گیا۔ گوشی کہ 500 من گرا، وتی کلب ہے، تو بچ کن الگ بدے۔ مگو یار، غریب میں ایک جو سے مزدور پیشہ مردمانی لیاری تو کا۔ تو چیوشا ترا دیا، انے کسا کس ایک جو سے چینی، کہ ترا الگ بدے، منا الگ بدے، یہ بیت نہ کم۔ نو یلہ کما۔ استاد، ہما شاگرد کہ تو سکارینتگا، ہانا کسے نام کمائینتا یا دیما اتکگا، آ کدی شمے پیمیں استادانی، ہما زمانگا شما وتی استادانی آ وڑا کہ شرف ایر کتا، عزت کتا، آنی باز چارگا کتا، شتگے۔ باز کتا، باز کتا۔ گڑا اے زمانگے شاگرد کہ آ تئی شاگرداں یا دگرانی شاگرداں گندے، اے حال احوالا کاینگو استاد؟ خیر، من دگرانی گوشت نہ کنم، بلے منی شاگرد منی واسطہ شر آں با، منی چارگا کناں۔ ہاں، زبردست۔ منی، یا باقی دگرانی ما حوالہ دات نہ کہ چمن دیر نا، صحیح۔ گوشت نہ کناں۔ تو وت انو مطلب ایک عمر مزنی عرصہ ہی گوازینتا، تو انو وت چی کنگا ہے؟ تئی روزگار کار چی ہے؟ منی چکاں، منی نی چکاں، من از یہ ذریعہ دگے نہیں آؤ۔ من دگہ سر من گوشیں ذریعہ منی ہستے۔ نی منی کرانچے کدی کدی کایاں، نا؟ کہ شعر دیں، شعر دا 12 شعر انی مارا کیا داتا۔ یہ چیزیں، ایشی اگونے چیزیں منا ما سرز بنائیں تکا۔ رحمان نامی کئی شاگرد تو بگو میں کئی بوئی شاعر، انی وفات کو۔ غلام حسین شوہاز؟ نہ، نہ، غلام سے کیا بات ہے، اس کا شعر شاعری ہے، شعر ہاں۔ کوپری توار کا۔ ہاں۔ من اچھو پسند ہے شعر۔ واہ، واہ۔ طرز ذاتی گل کیا ما پرمات کہ یہ لفظاں بچار، بدے غریبا نگاہ میرے، ثواب حاضر ہدائے نام۔ واہ، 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 بڑے واہ۔ شعر۔ بلے تو دا جو نا گو۔ واہ، واہ۔ ہاں، گوشتے من۔ ما پدا پرما۔ ہاں۔ اچھا، تو وت شعر ہم نبشتہ کتا بلے؟ منا شوق است نا۔ ہاں۔ چیزے من وتی لکھتے گوشاں اور منا عام لفظ دوست بھی نہ بینا۔ ہاں۔ منی لفظانی مثال من ترا دیاں۔ وہدے کہ ترا گنداں پدا ورنا بباں۔ ہاں۔ وہدے کہ ترا گنداں پدا ورنا بباں۔ دل بود کاری چم روشنا بباں۔ واہ، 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 واہ۔ قاضی احمد سڑا ہے۔ واہ، واہ۔ قاضی احمد جی کمبر سے چونیں لفظ کار ہے۔ مگو آما کہ شاعرہ کارمرز نہ کتگا ماما یا کار۔ واہ، واہ۔ کارمرز کتگا مایا نظیر۔ صحیح، صحیح۔ منی جند پہ دگہ دیمے بلے دل مہ تئی شہرا۔ شمے ہم گنگلیں آ ٹیما کہ ورنائی زمانتا گوشندہ کے کے بتگا؟ ہاں۔ گوشندہ بلوچستان تو کھاؤ کہ سبزہ لو کہ مراد بخش افسری بیتگا، دومی بیتگا۔ اچھا۔ ناکو پیز محمد عابد، آ مزارہ بھی بل، آ پہلوان بیتگا۔ ہاں۔ باقی ادا میں ہمیشی۔ جاڑوک، کادوک، ما استاد گروپے مردم، نا؟ ہاں۔ ہمیں بیتگا ما۔ ہفتے ہشتے دائی بیتگا۔ صحیح۔ نور البدان بیتا، نور محمد اعظم نے۔ صحیح۔ لبئی ہم جو سے، ہمودا ملاقات کو دی۔ کلامنی ہمیشہ کہ، یعنی، میں خاص کر سندھ توکا، بلوچستان و سیرے، علاج گیشتر بدن۔ باقی سندھا کہ منو یا دگہ ہستاں، ما پسماندگی تو کہیں مالی لحاظ توکا سمجھو، مارا شے کمک کی نہیں۔ سرکاری ایسے تو میں گوشت نہ کناں، من اگر کلبی بھی درستان شترے، نا؟ او، کلبا پدا سامان لوٹا، یکے منا با گو گوادر، ایمانداری گپ ہمیشے، نا؟ ہما کئی بخشی وفات بیت گوادر والا، ہمائی برات شاعری بھی کم۔ منا چیزے پیسہ انعام گے، 50 شروع بوت، 50 ہزار تک 90 کلدارا۔ ہمیشی ما پاتیا شتے بخشی ہے لوگا۔ گڑا ایشی ہمرا آفر کو من چلے، منا گوادرا من نشت نہ کناں۔ من بر در درام بزوراں بلوچی پدا منو بنام بی بی، من پدا نظر تن زمین نہ آواز کو، من آواز کو، من ہچ نہ گو۔ گڑا فون نمبر دا، پدا رابطہ ہم من نہ کو۔ ہر مجلس و دیوان منی نام تئی دپائے، منی نام تئی دپائے۔ ہرچی تو گوشے دوست سرا چم مرزائے، ہرچی تو گوشے دوست سرا چم مرزائے۔ نام تئی دپائے، منی نام تئی دپائے، ہرچی تو گوشے دوست ترا چم رسائے، ہرچی تو گوشے دوست ترا چم رسائے۔ ہرچی تو زوراکی ءِ دیما ہمک بے وس و بزاں، زوراکی ءِ دیما ہمک بے وس و بزاں۔ چو یوسف ءَ ما مصر ءِ بازار ءَ بہائیں، چو یوسف ءَ ما مصر ءِ بازار ءَ بہائیں۔ ہر مجلس و دیوان ءَ منی نام تئی دپائیں، او منی نام تئی دپائیں۔ ہرچی تو گوشے دوست ترا چم رسائے، ہرچی تو گوشے دوست ترا چم رسائے۔ ہر کنڈ گورا زانگ کن دین ببارو، ہر کنڈ و گورا زانگ کن دین ببارو۔ اے عابد منی زند ءِ ہمے یکے تمائے، اے عابد منی زند ءِ ہمے یکے تمائے۔ ہر مجلس و دیوان ءَ منی نام تئی دپائے، منی نام تئی دپائے۔ ہرچی تو گوشے دوست ترا چم رسائے، ہرچی تو گوشے دوست ترا چم رسائے، ترا چم رسائے، ترا چم Balochi Music Promoters Society.